بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, माँ बोल्ली, हरियाणवी बोल्ली। मेरा नाम अली हसन मीर, गाम भैंसियाला, गोत गौरी पठान। हमारे आबा अजदाद हरियाणा सूबे के, तहसील भैंसी, ज़िला रोहतक। आजकल मेरी रिहाइश सादकाबाद, नियाज टाउन, गली नंबर 1 है। मेरे दादा हाजी सुलेमान इंडिया सा हिजरत करका 1947 में पाकिस्तान आए थे। हरियाणवी बोली सा बहुत प्यार करे करते, वो सांग वगैरह की महफिल भी करवाए करते। दादा अबू उस वक्त के अच्छे गायक जो सांग के थे, उन्हें बुलाए करते और हमारे गांव में सांग करवाए करते। हरियाणवी कल्चर सांग की बैठक लगाया करते और हरियाणवी बोली ना प्रमोट करे करते। हमारे वालिद साहब मरहूम मीर मोहम्मद यामीन साहब भी हरियाणवी बोली के बड़े प्रमोटर थे, लेकिन हरियाणवी बिरादरी पाकिस्तान उन्हें मीर साहब के नाम से याद करे करती और उनके थ्रू था कल्चर और बोली हमारे अंदर भी मुंतकिल होई और दिल में हरियाणवी बोली में चैनल बनाण का इरादा करा। अल्लाह का नाम लेकर आइडिया इकट्ठे करण लग गया। हरियाणवी बोली में गाणे, नाच, सांग, तकरीबन सारे टॉपिक्स पर चैनल मौजूद थे, लेकिन इस्लामी तारीख मालूमात कम ही नज़र आती। फेर मन्ना हरियाणवी बोली में इल्मी मालूमात सा भरपूर चैनल का आगाज़ कर दिया दिसंबर 2024 ता। आज माशाल्लाह लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। दिल सा उनका मैं बहुत मशकूर और ममनून हूँ। अपनी बोली के भाइयां, ये जो वीडियो अपने चैनल हरियाणवी बोली पर मौजूद हैं, ये सब ओरिजिनल बुक की लैंग्वेज है। हमने सिर्फ हरियाणवी बोली में ट्रांसलेट करी है, करण की वो भी कोशिश करी है। अपने चैनल पर आओ, वीडियो एक दफ़ा ज़रूर देखो। मैंने इंटर प्री इंजीनियरिंग में कर रखी है, CIT कंप्यूटर का 6 महीने का कोर्स भी कर रखा है और 4 महीने का वजीफे पर कंप्यूटर का कोर्स भी कर रखा है। और शादीशुदा हूँ मैं, चार बच्चे हैं मेरे, दो बेटियाँ, दो बेटे हैं माशाल्लाह। और मैं यो काम कर ला रहा हूँ। उम्मीद करूँ कि मेरी हौसला अफजाई करोगे, मेरे चैनल ना सब्सक्राइब करोगे, वीडियोज़ ना देखोगे, दोस्तां के साथ शेयर करोगे। इंशाल्लाह ऐसी ओरिजिनल मालूमात इस्लाम के बारे में बगैर फ़िरकाबाजी के मुश्किल मिलेंगी, और वो भी अपनी बोली हरियाणवी बोली में। और मेरा बता दूँ, कोई फ़िरका नहीं है भाई, मैं कुरान और हदीस का फॉलोअर हूँ और कुरान और हदीस में जो बात आ जाए, मन्ने नहीं पता हो, जिस तरह पता लगा, मैं पिछली बात ना छोड़ का उसने अमल करना शुरू कर दूँ। ना मैं किसी फ़िरका में हूँ, ना कोई, अल्लाह का शुक्र है, मेरी किसी की लड़ाई है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, जिसने भी धरती पर कलमा पढ़ा, वो मेरा भाई है, चाहे उसका कोई मसलक है, कोई मज़हब है, कलमे का रिश्ता मेरा उसके गैल कायम है। मैं सब ना मोहब्बत ता पेश आऊँ। मेरा ऑलरेडी ओरिजिनल बात पहुँचाण का हरियाणवी बोली में मकसद था। अल्लाह ताला ना मेरे ता कदम उठान के दी।